Kwei kwei kaskina, kit arimikatinawaw. Enko aiapitc ka wi pe witamatakok mekwata e ici motetc Atikamekw Nehirowisiw. Mekwata e ici motetc kaskina. Aci tci nokon aka e wi nosanetaniwonik Atikamekw Nehirowisiw e ki ici oretak. Ma aci wi tapwetakon kitci masinahikan ka ki orocowatamak 2002. Ki pitakaniwon octakocik ote okimawok conseil d'administration koka ka icinikatamok. Ki pe pitiketaniwon ta masinahikan, orocowe masinahikan. Aci tci nokonik Atikamekw Kitci Okimaw e wi maninamwakanitc otamirowin, otiperitamowin itekera, natipictakewin kice okimawinak itekera. Mekwata ka arimwak ki pe pitikepirin nihe. Ekote e ki iteritakok marotc kitci nokipitcikatek nepe macic. E mawotcihitoiekw, e mawotcihitonaniwok okimawok neka ka mawotcihitotcik, marotc nete kitci icitaniwok ne mawotcihitonaniwoke ote Manawanik 5, 6, 7 décembre. Ekote nete actek nihe, kitci iekocic kitci nta arimotcikatek tante aci e wi ici matcotaniwok kaskina Atikamekw Nehirowisiw otamirowin. Ki nisitotakon kenta aka orina wi tapwetcikatek. Ote ka ki mawotcihitotcik ka nikanitcik askik itekera, 29, 30 octobre ote itekera La Tuque. Ki mirotakon panta ka arimwetcik ka nikanitcik askik itekera, kewirawaw e nataweritakik titokotc kitci natipictawakanitcik, kitci witcihakanitcik kewirawaw e oropinisotcik. Ki mirotakon aiapitc ka ici arimwaniwok, ka mawotcihitonaniwok. Aci aric tci nisitotakon aka orina e wi tapwetcikatek ote ka nikanitcik okimawinik itekera. Ketin ote ki kokwetcimitinawaw, ki aspeirimoctatinawaw kekirawaw kitci natotamekw, tci kanawapatamekw kirika kitci kekirawaw pe witcihekw Atikamekw Nehirowisiw. Enko nihe ka actek, ka ki ici oreritcikatek otananik mekwatc e ki masinahotisonaniwok kitci masinahikan protocole d'entente politique ka icinikatcikatek. Kitci otamirotaiekw, kitci mackawisitaiekw, kekirawaw kaskina nihe actew, kitci kiskeritamekw tan e icinakok ne masinahikan kirika tan e acterik Atikamekw Nehirowisiw ke icinakotatc opimatisiwinik itekera, tekaci misiwe awacamec korek tci mackawisitc, tapweritakositc. Ki wicamitinawaw ote apitc mawotcihitonaniwoke Manawanik 5, 6, 7 décembre, kitci pe icaiekw, kirika aric kitci natotamekw, kirika ketin kekirawaw kitci pe witcihekw e pomci orina tci pikopitcikaterik otananik ka ki pe ici orocowetcik kimocominowok, kokominowok. Enko aci tekaci kitci kispewatamokw kaskina. Ketin sa ki pakoserimitinawaw nihe kekirawaw kitci pa mitoneritamekw kinitcanicinowok, kosiminowok acitc. Kitci mikwetc kaskina, kit arimikatinawaw.